छाबा बचत तथा ऋण सहकारी संस्था लिमिटेडया 15क्वःगु पलिस्था दिंया लसताय् चित्रकला धेंधेंबल्लाः जूगु दु। यलया छाबालय् च्वंगु पिम्बा पुखुली जूगु ज्याझ्वलय् 31म्ह मस्तय्‌सं ब्वति काःगु खः। चित्रकला ज्याझ्वलय् मस्तय्‌सं सांस्कृतिक लिसें प्राकृतिक चित्रत च्वःगु खः। मस्तय्‌गु क्षमता विकास व अभिवृद्धि यायेगु ताःतुनाः चित्रकला धेंधेंबल्लाः ज्याझ्वः ग्वसाः ग्वयागु धकाः ग्वसाः खलकं धाःगु दु। खास थुकिया उद्देश्य धइगु छु धाःसा, छाबा बचत तथा ऋण सहकारी संस्थाया मूल उद्देश्य धइगु छु धाःसा, सदस्यपिनिगु लागि हक हितया लागि या आर्थिक उन्नतिया लागि झीसं ज्या यानाच्वनागु दु। नाप नापं झीसं चाहिँ नि, झी टोल बेसिक संस्था जुयाः चाहिँ नि, झीसं गय् चाहिँ नि, बुढाबुढीपिन्त नं झीसं धार्मिक भ्रमण यानाच्वनागु दु। आः थ्व मस्तय्‌गु लागि चाहिँ झीसं चाहिँ चित्रकला प्रतियोगिता यानाच्वनागु जुल। थ्व चाहिँ नि 15औं स्थापना दिवस उपलक्ष्य यानाच्वनागु जुल। थ्व चाहिँ नि न्ह्याबलें झीसं थ्व कन्टिन्यू यानाच्वनी। थ्व चाहिँ नि सारा थ्व थुकिया सहकारी उद्देश्य थ्व सदस्यया हितया लागि झीसं याःगु जुयाः चाहिँ नि थ्व चाहिँ प्रतियोगिता हानं लिपा लिपा नं झीसं यायेगु वचन छितः। थौं थ्व झीगुपति चाहिँ छाबा बचत तथा ऋण सहकारी संस्थाया 15औं स्थापना दिवसया उपलक्ष्यय् चाहिँ नि थ्व महिनाभरि झीसं चाहिँ विभिन्न कार्यक्रम यायेगु झ्वलय् झीसं चाहिँ शेयर सदस्यपिनिगु मस्तय्‌गु लागि चाहिँ मस्तय्‌गु क्षमता अभिवृद्धि लिसें वय्‌कःपिन्त चाहिँ नि हौसला बीगु कथं झीसं चाहिँ नि थ्व आर्ट कम्पिटिसन धयाः तयागु जुल। थुकिया मेन उद्देश्य धइगु हे चाहिँ झीगु थौंकन्हय् गुलि नं वित्तीय संस्थाया पाखें चाहिँ नेगेटिभ मेसेज वनाच्वंगु, उकियात चाहिँ पोजिटिभली यंकेगु, पोजिटिभ मेसेज नं छ्वयेमाः धइगु झीसं चाहिँ सोचे यानाः चाहिँ थ्व कार्यक्रम तयागु जुल। आः थौं मुक्कं झीगुपति 31 जना पार्टिसिपेन्ट दु, यक्व हे सफल जू ताय्‌काच्वना। झीगु थ्व संस्था चाहिँ पहिलो पटक थ्व कार्यक्रम यानागु जुल। अय्‌जूसां तबि नं यक्व सदस्यत नं दु जुयाः चाहिँ यक्व इमित हौसला नं जुल। थौंया थ्व मू झीगुपति कार्यक्रमया उद्देश्य धइगु हे मस्तय्‌त चाहिँ संस्कृति जगेर्ना गय् यानाः याये धयाः चाहिँ छगू मेसेज वने फयेमा धयाः चाहिँ, झी आर्टिस्ट सरिता डंगोलज्यू वय्‌कःपाखें चाहिँ वय्‌कःलिसे सहलह यानाः झीसं थ्व कार्यक्रम न्ह्याकागु जुल। मस्तय्‌पति थ्व कार्यक्रम लिसें चाहिँ नि आः थुकी उत्कृष्ट झीसं तीन जना मस्तय्‌त पहिलो, दोस्रो, तेस्रो धयाः पुरस्कार नं बीगु। अले लिसें चाहिँ लिपा पार्टिसिपेन्टपिन्त झीसं सान्त्वना धयाः नं छुं तयेबला। हरेक पार्टिसिपेन्टपिन्त झीसं चाहिँ छुं नं खालि मजुइक थ्व धइगु चिज चाहिँ लिपा लिपा नं वय्‌कःपिन्त चाहिँ या जि नं वने, जि नं वने धयाः छगू चाहिँ नि व वातावरण दयेका वनेमाः थें च्वना। फुक्कसित नं ततःधंगु मखुसां नं चिचाधंगु जूसां ला खालि मजुइक झीसं पुरस्कार छगू छगू चाहिँ तयेगु धयाः यानाच्वना। अथे हे मस्तय्‌सं नं थःपिंके दुगु ज्ञान चित्रया माध्यमं अभिव्यक्त याये खंगुलिं लसतां जाःगु खँ प्वंकूगु खः। थ्व याये धुंकाः थीत थ्व गयो बांलाः छेँ च्वनी, गयो थःत हानं हानं याये मास्ति वइ। अले थ्व यायेला झीगु यानाच्वनीगुपति कला नं छु धाइ व बांलाना वइ। अले थ्व याये धुंकाः छु धाइ मेमेगु नं हां कहने कस न्ह्यागु जूसां जिगु थःत यु याहां जू।